No era una culebra, Llinray, era solo una rama. ¿No ves que es solo una rama? Disculpa, Nahuel, creí que era una culebra. Aquí encontraremos lo que andamos buscando, Nahuel. ¿Quién sabe, Llinray? Hasta ahora hemos tenido hartas sorpresas. Ahora lo único que quiero saber es qué pasó con los ancianos y con los niños. Estamos cerca, Nahuel. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás. Mari mari. Mari mari. Faw mew müley fillke kimün, pichi wentru. Ñawaymi, yamaymi tami pu wünen. Estoy segura que estamos cerca. Eymi fentren newen, weychafengeymi, kuñiwtukuwaymi. Ven, Nahuel, te dije que era por acá. Mari mari, lamngen. Mari mari. Mari mari, lamngen. Mari mari. Los estaba esperando, lamngen. Comemos hasta muakun. Mira, pichikeche. Akulün witran aliwen. Witran? May, akulün. Chali, chalikünufi. Mari mari. Mari mari. Mari mari. Wankutufi, wankutufi. Eymi ka wankutufi. Ürkülepelaymün. Chimatutuy. Este es el regalón guardián, Paplepan. Él también le gusta escuchar historias. Mate que tiene una maña. Y entonces, después de la batalla de Trentren y Kaykay, ¿hubo sobrevivientes? ¿Y qué pasó con esos sobrevivientes? Femngechi ürke llemay, epu pichikeche, rupalu feytichi fütra mangin, pingey, kewalu ta Trentren engu Kaykay, fey ta meli che müten monturke pingey, epu füchakeche ka epu wechekeche, kushe engu fücha pingerke. Feychi wechekeche fey üllcha engu weche pikiyiñ ta iñchiñ mapuchengen. Fey engün ta meli che reke ta montuy, rupalu feytichi fütra mangin. Fey engün ta meli che reke ta montuy. Feytichi epu fütakeche kay, fey ta fentren kimün ta nierkingu fey engu, fey kam fücharkelu engu, kucherki kafey. Fey ta fentren kimün ta nierki, fey ta wülnierkelu feychi kimün, feytichi epu wechekeche ka montulu. Feymu ta meli ta monturkingün, femngechi ta amulerkealu taiñ mongen ta iñchiñ, afürkenolu ta iñchiñ taiñ mapuchengen, feymu ta meli monturki. Fey ta, welu müte kimlayngu feyengu ka, fey kam wechelerkelu. Feymu ta müli ta feytichi epu fütakeche, ka fey ta wülnielu ta fentren ngülam, fentren kimün. Fill kimün ta müli taiñ mapuche mu ta iñchiñ. Müli ta palin, müli ta koyag, müli ta machitun, müli ta ngillatun, müli ta eluwün dungu, müli ta kamarikun, müli ta mafün. Fill ta müli ta iñchiñ püle tañi mapuchengen. Feychi kimün ta nerkingu feyti pu fütakeche, feymu ta wülneturkelu feychi kimün engün. Wechekeche ta llownerkelu, ka fey engu ta nerpule ta püñeñ engu, fey ta ka femngechi ngülam ta wülnerkelu. Wechekeche, fey ta piwiyiñ nga fentren püñeñ ta nerkelu engün. Domo ta rumeñma ta falirki ta iñchiñ mapuchengen, fey ta yenerkelu kom ta dungu, wünelu mu, ruka mu, nerkelu kam püñeñ, fey ta kimelnerkelu ta pu püñeñ, ngülamkanefilu, elunefilu ta kom kimün. Atetoemi lamngen. Lüflami, areliku. Feymu ta fey fewla llemay feliyiñ iñchiñ taiñ mapuchengen, rumeñma ta trokitunekefiyiñ feytichi meli che. Llellipun mu kam üytukelafiyiñ, fill mu ta üytunekefiyiñ feytichi meli che, feymu kam feyentuletulu ta iñchiñ. Ngillatun mu ta Elchen Kushe, Elchen Fücha pikiyiñ ta ngillatun. Elchen Üllcha Domo, Weche Wentru ka pikiyiñ. Chew püle rume ta amuiñ iñchiñ, tripaiñ fey püle, chem dungu rume ta nelu ta iñchiñ, wünelu mu ta üytukünukelkefiñ ta feychike che. Feymu no anta amuliyiñ taiñ mongen ta iñchiñ, femngechi ta afürkelaiñ taiñ mapuchengen ta iñchiñ. Iñchiñ dungu, pu pichikeche, chillka mu ta mülelay, mülelay ta liwru mu. Re longko mu müten ta mülerki, feychi feyentun ta nieiñ ta iñchiñ. Kake feyentun ta nelay, feychi feyentun rumeñma ta müliyiñ tañi falilafiel, ñi ngoymanoal ta iñchiñ tañi mapuchengen. Rumeñma ta kom dungu, kümeke dungu ta müli ta iñchiñ püle tañi mapuchengen. Welu fachantü antü müte feyentungewelay feytachi feyentun. Rumeñma ta ka feyentun ta konpay, wingka püle ta küpalu, fey mu ta ngoymanetuiñ reke taiñ dungu ta iñchiñ. Lladkünngefuy kiñeke mu, welu may ta iñchiñ ta newentuletuiñ, pu pichikeche, tañi mapuchengen, ta falilngetuyal feytachi dungu. Fey mu no am ta amuliyiñ tañi feytachi mongen mu ta iñchiñ. Kom pichikeche femfule, ta kaletuafuiñ tañi mongen ta iñchiñ tañi mapuchengen, femngechi ta pileken ta iñche. Rumeñma ta ayüwün tamün akun ta feytachi ruka mu. Feychi dungu ta piwayiñ, pu pichikeche, pewmangen ta küme miyawaymu, küme amutuaymu ta ruka mu. ¿Felelay kam, pichikeche? Feley. Chaltumay, papay. Chaltumay. Pewkayal, Ayinray. Pewkayal, Nawel. Küme putuam, pichikeche, memoria tami kom pu che. Pewkayal, pichikeche. ¿Quiénes son los ngen y dónde están? Akuy tami ruputuam, Nawel. Müleay tami iñey dunguwal, rutulmi chem ta kimal. El hombre siempre debe proteger su tierra, su familia y la naturaleza. Sí, Nawel, el hombre, pero también la mujer. Bueno, sigamos nuestro camino y sabemos sobre los ngen. Chew püle rume ta amulmu, femngechi ta feypienew kiñe kushe pülli piaymu, femngechi feyentun ta nierkeiñ taiñ mapuchengen piaymu, chew püle rume ta amulmu. Yewentukulaymu, yewentukulafimün ta iñchiñ taiñ mollfüñ, witrañpüramnetuafimün. Kom ta newentuleiñ tati, tañi afnoal tañi mapuchengen, tañi afnoal tañi mollfüñ ta iñchiñ, turpu ta amulerpual tañi mongen ta iñchiñ. La creación del mundo conocerás, muchas historias aprenderás. Sabios de mi pueblo las relatarán. Otra visión del mundo descubrirás.